आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई पहचानियो कि नी पहचानियो? देखो, म्हारे तो आप सब पहचानो ही हो। ने आज मैं आप सबकी मुलाकात करवाऊंगा अपना इंदौर को दुलारो, ने बॉलीवुड को आने वालो सितारो, ने अपन सबकी आंख को तारो, यो है अपनो शार्दुल पंडित। यो है नी, अभी अभी बिग बॉस में आयो तो। सबके राम राम करी दो। राम राम, राम राम, राम राम भाभी जी, कैसी हैं आप? बिल्कुल बढ़िया हूँ, तम कैसा हो? मैं बहुत बढ़िया हूँ, मतलब बढ़िया तो क्या हूँ, हकाल के बाहर भेज दिया। ये देखो, दूसरो हुई विचार छोड़ो। ये बिग बॉस में कई गयो तू तो? अपना इंदौर में बढ़िया खाना पीना मिले। हाँ, बिग बॉस में जाके देखो तो कैसो हुई गयो ये तो, हाड़ को बिल्कुल। खाना कम मिलता है ना भाभी जी वहाँ पे। कम मिले खाना? खाना मिलता कम है, बनाते हैं वो दो दो परांठे दिन के, उतना ही खाना मिलता है। लो, गिणी गिणी के खानो मिले वहाँ पे तो। अच्छा, अब मैं इससे दो चार सवाल और पूछूं, अपने भी तो थोड़ा कई मालूम पड़े कि बिग बॉस में जो दिखाया है वो सही है कि झूठ है कि कई है। तम तो म्हारे या बात बताओ कि सुबह सुबह वो 8 बजे भोंगो बजे नी हूँ मैं। गाना, हाँ। हाँ, वो भोंगो बजे नी, उठाने का लिए सबके। तम सब उठी जाओ कि नी उठोगे उसी वक्त पे? नहीं, सब उठ जाते थे, सिर्फ पवित्रा, मैं और राहुल लेट उठते थे। अच्छा, तो फिर तमारे कई सजा मिलती होगी वहाँ पे? कोशिश तो बहुत की थी, पर वो हो ना पाया। एक्चुअली सजा मिलती थी। हमको सबको सुबह उठते से निक्की को डांस करते हुए देखना पड़ता था। अच्छा। तो वो अपने आप में ही अच्छी खासी सजा थी। बात करी, देखो तो, वहाँ बिग बॉस में गयो ने, वहाँ तो डांस करके देखनो पड़तो तो, यहाँ इंदौर में तो मम्मी अच्छो कान पकड़ी के बैठी है, नी? पर अब मम्मी की कौन सुने वहाँ बिग बॉस में? तो म्हारे तो यो बताओ तम कि वहाँ सुबह सुबह झाड़ू पोछो कटको करने कई बाई वाई आए कई? बाई? हाँ। नहीं, नहीं, कोई बाई नहीं आती थी, हम खुद ही बाई होते थे। 2 दिन तो मेरी ड्यूटी थी, झाड़ू लगाना था, मैं माधुरी दीक्षित बन के एकदम मार डाला, मार डाला करके झाड़ू लगाता था। ऐसो तो नी कई कि हमारे कैमरा का सामने तो बाई नी दिखी रही है, ने जैसे ही हमारो कैमरो इधर उधर होए, तो बाई जल्दी जल्दी झाड़ू कटको करके चली जाए ना, हमारे बेवकूफ बनाए, ऐसा तो नहीं है? अरे नहीं भाभी, काश ऐसा हो जाता तो कम से कम मेरे तीन चार झगड़े कम हो जाते। अच्छा, तो किससे किससे झगड़ा हुआ थारा? कविता जी, पवित्रा जी, अच्छा। राहुल जी। तो जी जी क्यों लगाई तू इनका आगे? इज्जत देनी चाहिए ना, क्योंकि वहाँ पे अपन इंदौर के लोग हैं, अपन को इज्जत देनी चाहिए। भाई। अच्छा, देख, इंदौर से याद आयो म्हारे कि वहाँ पोहा जलेबी खिलाता होगा सुबह सुबह, है कि नहीं? पोहा? हाँ? मैं आपको क्या बताऊं भाभी, मेरे को बिग बॉस ने घर से बाहर निकाल दिया, मुझे इस बात का दुख नहीं है, पोहा नहीं दिया। पोहा लग्जरी बजट, वो भी सिर्फ जैस्मिन और कविता जी को मिलता था, तो पोहा नहीं खाने का दिया यार। लो, कर लो बात। हमारा इंदौरी छोरो हुई के ने इके पोहा जलेबी नहीं दिया। तो देखो तो, अपना इंदौर की तो कैसी अतिथि को सत्कार हो है अपना, तो कोई हलता फलता भी आई जाए तो अगर पोहा जलेबी जरूर से खिलाए अपन, ने चाय जरूर से पिलाए। बताओ। तो वहाँ की लग्जरी बजट नहीं। मैं बता रहा हूँ आपको, अपने को इसके ऊपर मुहिम चलानी चाहिए कि बिग बॉस पोहा खिलाओ। बिल्कुल चलाएंगा अपन तो मुहिम। ये तम्हारे कने पैसा नी होय नी, तो हम यहाँ से तम्हारे रॉयल रतन का पोहा का पैकेट भिजवाई दांगा। तो हम ये करी लो ना, तम्हारे सब एक से एक बढ़ के ना प्लेट में पोहा ने जलेबी ने सेव वेव सब कुछ डालना हम तो। ले, समझ रहे हैं आप बिग बॉस, देख रहे हैं आप? और वो एजाज है नी, वो, हाँ। कई काम दिया था वहाँ बिग बॉस में? एजाज का काम जब मैं गया था तब टॉयलेट ड्यूटी उनकी थी। टॉयलेट मतलब अपने मोरी वोरी साफ करना? मोरी मतलब, हाँ, मतलब वॉश बेसिन, कमोड। अच्छा, स्वच्छता को काम दियो मतलब। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। अरे, देखो तो, ये स्वच्छता को काम तो बहुत जिम्मेदारी को है। ये अपना तो कितना बढ़िया स्वच्छता का कर्मचारी ने सब काम करे ना, ना एजाज के काम दे दियो बिग बॉस ने। केवां मैं सलमान से, अगली वखत फोन आएगो नी, जरूर से केवां मैं सलमान। सलमान सर ने आपको फोन किया था? हाँ, मैंने तो करियो तो फोन सलमान ने। तम आई जाओ बिग बॉस में, आई जाओ, शार्दुल भी आई रियो है, उनका साथ आई जाओ। ये छोरा के जान दो अकेला के, थोड़ो बहुत उके भी तो अनुभव लेने दो। अपने तो इतना अनुभव हुई गयो जिंदगी को। नहीं, नहीं, अच्छा किया, तो अच्छा, यहाँ चले जाते तो बाकी लोगों का क्या ही होता वहाँ पे। तो तुम्हारी वो वाइल्ड कार्ड एंट्री जो हुई थी, तो ये जंगल में से जाना पड़ेगा? नहीं, वाइल्ड कार्ड एंट्री का मतलब ये होता है कि जो बाद में गए हैं, जो काफी वाइल्ड टाइप के लोग हैं, ये सिर्फ, अच्छा। नाम है सिर्फ ऐसा वाइल्ड कार्ड। ऐसे कोई मैं जंगल में पेड़ वेड़ पे नहीं लटका था, दरवाजे से ही गए थे हम। अच्छा, मतलब इस जंगली लोगों के लिए है। कोई नहीं, अपना शार्दुल तो इतना हैंडसम ने, इतना अच्छो छोरो दिखे ने, ओके जंगली बनेगी। नहीं, जंगली तो थे, हैं, पर नॉर्मल एंट्री हुई। अच्छा, अच्छा। तो और म्हारे तो घणो गुस्सो आयो देख, जब थारे निकालियो नी वहां से, म्हारे तो ऐसो फूटी फूटी के रोई मैं तो बिल्कुल। मैं भी। हाँ, म्हारे ऐसो गुस्सो आयो कि कई काम को ऐसो बिग बॉस अपने तो, इससे तो अच्छा अपना बांस का वे गार्डन में बनिया हुआ है नी, उना बांस को पे चढ़ी जाओ, अपने ऐसी चेक्स चेक्स की डिजाइन हो ने, कितना ही गार्डन में अपना है, वहाँ बांस उनका पीछे बैठी जाओ अपन ने, हाँ, बिग बिग, कितना ही छोरा छोरी घूमता रहे, वहाँ बैठी के ना देखी तो कई जानो ना बिग बॉस में। जी, जी भाभी। है कि नी देखो? हाँ, सही बात है। हाँ, पर हम यूं ही है, पक्या लोगों ने तो, यो अच्छा अच्छा लोगों ने भी तो फटाफट निकल जाओ, आपके मालूम रहे कि अपने यहाँ टिकनो नहीं है ज्यादा दिन। पक्या लोगों ने बैठे रहे वहाँ पे तो, क्या करना? चलें भाभी जी? या आपको कुछ और भी सवाल है? नी, अब अगली वक्त करांगा और कोई सवाल। ठीक है। तो मैं तो ये कूँगा भाई आप सबसे कि देखो शार्दुल गयो तो बिग बॉस में, इतना बड़ा नाम कमाई के आयो है वहाँ पे, तो अपन सबके भी अगली बार करोड़पति में जानो है, है कि नी? तो चलांगा सब साथ में, शार्दुल के भी ली चलांगा अपन। चैनल, चैनल करोड़पति नी, बिग बॉस, बिग बॉस, कलर्स। अच्छा, ऐसो नी? अलग चैनल। बिग बॉस, बिग बॉस। अच्छा, म्हारे मालूम नी थो, म्हारे लगे सब एक ही फिल्म इंडस्ट्री का है, सलमान ने अमिताभ, तो सब चलतो होगा, अपने कई जाना, अपन तो एक ही नी, अपन तो इंदौर का लोग है ना, तो अपने कई पता चले कि ऐसा नी बोलते चाहिए, सब चीज में राजनीति हो रही है। थैंक यू भाभी, थैंक यू। धन्यवाद।